Hello friends, norok nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel. Hingkha hingkhe norok tini video title nugwi norok sai mankha na, chwng tini kok salainai in short thyroid no twi. Hingkhe friends, puila phano sana muchungo thyroid ni je ruk abo basically mane jeta most common ta amo dui dhoroner wngmano, kaisa hingkha hingkhe thyroid hormone kwbang ongkhorkha, tei kaisa hingkhe thyroid hormone kom ongkhorkha. Hingkhe jeta thyroid hormone kwbang ongkhormani bono khe hino hyperthyroidism, jeta thyroid hormone kom ongkhormani bono khe hino hypothyroidism. Hingkhe tabuk o thyroid ni je dui dhoroner ruk tongmani aboni upor depend khai patients rokni symptoms nukjago ta. Hingkhe symptoms no chwng naimani bisingtwi ba simani bisingtwi chwng kaisa mane assume khaimano je o borok ni ki thyroid hormone kwbang wngwi tongkha naki bisi wngwi tongkha amdi hai ta. Kwbang wngkha hwnkhe hyperthyroidism, kom wngkha hwnkhe hypothyroidism. Hingkhe friends, tabuk salainai je hyperthyroidism wngkha hwnkhe tamo tamo mane symptoms rok norok wngwi man ba nugwi man amdi hai ta. Hingkhe tabuk kunu borokni jodi thyroid gland theke thyroid hormone bisi ongkhorwi tongo hingkha hingkhe bono hino hyperthyroidism othoba hyperactive thyroid ta, mane thyroid gland bisi kam khai tongkha ta, aboni bagwi bisi thyroid hormones rok produce wngwi tongkha. Hingkhe tabuk kunu borokni jodi hyperthyroidism tongo hingkha hingkhe bini tamo tamo symptoms wngman. Hingkhe sana muchungo je thyroid hormone jodi sorio bisi bangkha hingkha hingkhe bo mane belai kheno tungjaknai ta, mane bisino kolomjaknai, kolomtwi gama gama wngnai, mane je jaga bui kolomya o jaga o bo khe bisi buini se bara kolomnai ta. Hingkhe omo khe thyroid hormone bangmani belai kheno important kaisa symptom. Number two wngkha bini heartbeat ekdom bari thango do, omno hino chwng medical terms bai tachycardia. Hingkhe heartbeat onek bari thangkha hingkha hingkhe bo bini niji niji bwkhani beat no je heart dhuf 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 wngwi tongmani amno bo feel khai man ta. Hingkhe amno khe hino palpitation. Hingkhe omo bo kaisa belai kheno important symptom hyperthyroidism ni, thyroid jodi bisi bangkha hingkhe palpitation wngo, nijini heartbeat no nijino feel khai mano, amdi hai ta. Hingkhe mo second point, jodi thyroid bangkha hingkhe hyperthyroidism ni. Erpore number three hingkha hingkhe belai kheno weight loss wngo, mane kebo borok agi mone khaidi saisto kaham tongmani, tabo saisto bai tongkha ekdom aste aste, mane cha phano phungya, ramani tongo, ramani tongo, ramani tongo, amdi hai ta. Je mo bo hyperthyroidism ni mane symptoms wngmano amdi hai ta. Hingkha hingkhe tabuk norok sai mankha na mo hingkhe hyperthyroidism hingkhe basically mo common o tinta symptom nukjago ta. Hingkhe chwng tabuk khe salainai hypothyroidism. Tai kaisa khe tamo wngkha thyroid hormone mane ongkhorliya ta, thyroid gland theke kom ongkhorwi tongkha, mane jeswk nango chini body o aswk ongkhorwi tongkha ta, hingkhe omo khe chwng hino hypothyroidism. Hingkhe hypothyroidism tamo wngkha thyroid kom wngwi tongkha hingkha hingkhe oro khai o je hyperthyroidism je je symptom wngmani aboni thik opposite wngsinai ta hypo o khai mane kom wngphuru khai ta, kom mane hypothyroidism othoba hypoactive thyroid gland amdi hai ta. Hingkhe jephuru kom wngwi tongkha thyroid gland kam kom khai tongkha, thyroid hormone kom ongkhorwi tongkha, o condition no khe hino hypothyroidism. Hingkhe tabo hypothyroidism khe tamo thik mane o je hyperthyroidism symptom mane aboni ulta wngsinai, mane oro khai borok bisi kwchangjak sinai ta, hypothyroidism o khai jephuru thyroid hormone kom wngkha hingkha hingkhe aphuru khe bisi kwchangjak sinai, mane buino soile aswk kwchang omdi hai ta, mane buini se bara kwchang omdi hai, number one symptom hypo o. Erpore second hingkha hingkhe bini khe heartbeat se kom wngwi thangsinai. O hyper o khe heartbeat bari thango, palpitation rok wngo, nijini heartbeat khwnai mano. Oro hwnka hwnkhe mane heartbeat kom wngwi thangsinai. Ba othoba khe bradycardia wngsinai ta, heart ni rate kom wngwi thangsinai. Pulse rok bo nwng weak volume mannai amdi hai ta. Pulse rate bo kom wngwi thangsinai. Hwnkhe omo khe hypothyroidism ni symptom. Number three wngkha hypo khe tamo wngsinai, weight gain wngsinai bisino, mane phungo ta. O je hyper o khe tamo sinai metabolic rate bangwi thangmani bagwi patient ramwi thango hyper o khe. Hingkhe hypothyroidism, hypo kom, kom o khe patient ni metabolic activity kom wngmani bagwi oro khe patient phungwi thango ulta. Hingkhe norok buji mankha na basically je thyroid ni je ruk, jeta hyperthyroidism bai hypothyroidism, mane borokno differentiate khainani clinically belai kheno mane easy amdi hai ta. Hingkhe tabo chwng bono o duita je condition no diagnosis khaina bagwi chwng thyroid function test kaisa ma khairwo. Thyroid function test khaikha hingkhe THS, thyroid stimulating hormone, tei FT4, free thyroxine hormone ni level nai chwng amno diagnose khai ta. Hingkhe ang nono sai rwano je hyperthyroidism o khai FT4, jeta free thyroxine hormone abo level normal ni se kwbang tongnai. Hingkhe FT4, free T4 bangwi thangmani bagwi THS, thyroid stimulating hormone ni level hingkha hingkhe kom wngwi thangsinai ta. Hingkhe hypothyroidism o khai thik oboni ulta wngo. Aro khe tamo wngnai, free thyroxine FT4 kom mannai level, nwng jodi thyroid test khailaikha hingkhe FT4 kom wngmani bagwi THS, thyroid stimulating hormone hingkha hingkhe level bari thangsinai ta. Hingkhe mo khe duita contrasting picture, mane hyperthyroidism bai hypothyroidism ni. Hingkhe I hope norok o short video ni bisingtwi buji mankha na je thyroid ni ruk hyper bai hypo wngmani abo tamo, bwrwi khe bono clinically differentiate khai. Hingkhe norok bo jodi amdi hai kunu symptom wngwi tongkha hingkhe norok thyroid test khlai doctor bai naijak mano. Hingkhe tini bagwi aswkno, amdi haino helpful medical videos naina hingkha hingkhe medical knowledge gain khaina hingkha hingkhe subscribe khlai ridi Energetic Tiprasa YouTube channel no le yakari. Tei je haino hai malai phinai kwtal video tubui, interesting topic tubui. Tini bagwi aswkno, till then, stay fit, stay healthy, and do subscribe to Energetic Tiprasa YouTube channel. Hambai.